Wonde ɓee neeniraaɓe men ɗoo, on anndi certainement on yi'ii vidéo maɓɓe on, e ka ɓe holli hannde e maapunde e walliteede faale maɓɓe on, ko fewti koyɗe maɓɓe ɗen, e no mari ɗoo nawnaare e barmeeji. Haray fow en yi'ii, e ko ɓe wonnoo kon huɗude faabo, hiɓe yibba gonɗi, e tippude e muuseendi ndi ɓe wondunoo ndin e muuɗum. Haray ko Yembere on ko ɓe iwi, ka innetee ɗon Yalage. Kar jaali Yalage. Haray ɓe hewtii ka lapitaani régional Labe ɗoo, ka kiikiiɗe ɗoo, tout de suite. No humpitiɗen ɗon, woni tigi tigi on ko arɗen fii ndaarugol ko honno e hewtinirten ɓe e service mo ɓe haanaa on naɓeede e muuɗum, ndaara ko honno traitement on waɗirtee. On a déplacé le véhicule de Yembere, de Yalage à Yembere, Yembere jusqu'à Labe. Enen e chauffeur on, on a discuté le prix qu'il faut, il nous a laissé vraiment à 400 000. Fii ittugol ɓe ton, adda ɓe haa ɗoo, ko fewti on déplacement ɗon. Haray ensemble, on va essayer de l'assister, parce que ɓeynguure nden, taaga alaa, feere alaa, ka ɓeynguure ton. Fii ko fewti ñawndiigu maɓɓe ngun. Haray ko ɗum waɗi sawi en fokkintinay kisan, ndaaren si naɓay ɓe ka traumatologie. En iddii e docteur Souboulé, le responsable du service, en naɓay ɓe ɗon, ndaaren qu'est-ce qu'il faut pour elle, fii traitement maɓɓe on. Haray ko ɗum woni ɗen fokkintinde tout de suite, haray no wona woniroo, en jokkirii to men holla on ko honto fewndaa e ko honno e prise en charge maɓɓe woni ko fokkintiniraa. Donc c'est un peu ça, haray wallindira e ɗoo. Mon frère, il faut venir. Ko honno wonde waɗirde? O yaara to. Waaway ɓe ƴettirde ɗon non? D'accord. Ok. No waɗiree doy hara? Voilà. Oh, doucement. Voilà, ñoƴƴon ka jullere. Ok. D'accord. Jooɗe, on jooɗike moƴƴa, jooɗe. Puuse ɓaawo seeɗa. Tippe ka tippete ɗon, ka koyɗe men. Gooto ɗon ko ka tippete. Waawi tippude ɗon kadi. Attends, ah, ouais. Vous avez compris les deux filles, franchement, hande ne wowa muɗum. Donc, c'est comme ça, on va marquer la pause, histoire de l'amener à service. Haray en artoy e muɗum. On était avec notre maman, en yaltini ɓe, naɓi ɓe ka salle, jooni haray ado en artude. Pour essayer de la suivre, de l'assister, parce que tout de suite là, yaha e sooden carnet maɓɓe on, fii fokkintingol traitement maɓɓe on. Mais avant ça, d'abord, on va libérer le chauffeur. Haray ko chauffeur jo ɗo woni ko déplace ɗen de Mali jusqu'à Labé, ka hôpital régional ɗo, fii ko fewti addugol ɓe. Haray kanko il va rentrer, hootay woni. Kono ɓa haray yewtidi en e makko, en haldi en fotti ko yoɓetee ko, on va essayer de faire cela fii libérugol mo. Ko 400 000 halduɗen ka. Ɗon, vous pouvez voir so tawi no timmi, non? D'accord. Merci vraiment, onon kadi. Nan, maître. Allahumma amina. Si Allah jaɓi. No woni, nani? Haray ɗo kadi, si Allah no newni afiya ɓeydike, haray hatta men nodda on fii nattugol ɓe, haray ko ɗum yeli de. Allahumma amina. Allahumma amina. Allahumma amina. Onon kadi, Allah hewtino e jam, moƴƴere nani. Merci beaucoup. On jaraama. No wonde bureau men ɗo, haray soodi produit ji ɗi tout ce qu'il faut. Haray nii nii ɓe nafaade. Haray merci ɓe, ɓe ngara jooni ɓe waɗana ɓe ɗo soin ji goo kadi. Haray ɗum ɗo fof na artirta. Haray o yimɓe immobilisé koyngal ngal. Ngal ɗo wonno ɓurde muusude. Ngal ɗa kadi, ngal muusude ni kono ngal ɗo ɓuri muusude moƴƴa. Haray ɓe immobilisé koyngal ngal, haray ɓe nafaade ɗo. Pratiquement, on espère que ça va aller d'ici demain. Haray ɓe waɗana ɓe contrôle, non, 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 surtout on sayi en, haray kumpodiren e médecin ɓe qu'est-ce qu'il faut faire pour elle. Haray c'est un peu ça. Bureau no hayfude. Awa, ñaami seeɗa. Awa, ɓutti ni ni non. Awa, y a pas de problème. Jooni, na seeɗa ɓe emni ɓe aroya e kikiɗe. Ɓe waɗa non perfusion, ɓe waɗa non traitement ngo ka jemma ɗo. Haray bimbi kadi, wonay ko ɓe ari ɓe tindi e mooɗon, annden ko honɗum watten ɗum. Fii ko fewti koyngal ngal, nani? Haray c'est un peu ça, haray ɗen tori vraiment moƴƴa fon men fof e wallude fii ko fewti traitement koyɗe ɓe neeniraaɓe meɗen yimɓe Maali. Une fois encore de plus, ɗen hoolori. Vraiment, ballal jamaaji ɗin fof, à tous les niveaux, fii ko fewti ɗum ɗoo. Haray, merci infiniment, mais hoɗori partenaire ɓen. Voilà, inchallah, no woniri wo e humpitay ɓe kadi suite, fii ko fewti cellal maɓɓe ngal. Allah ɓeyda fewnaani. Awa, barka Allah. Awa, awa. Awa. No yeɓɓutini ni ka, musen ni no hakkini ka. Awa, no musude kono. Ay, fewnaani. Inchallah, Diallo. Awa, merci beaucoup.